Allora, u Teatrinu emu decisu st'annu di creà duie pezze di Labiche, in cullaburazione cù Noël Casale, chì hè un regista chì stà in Parigi, ma corsu, di Carrughju Dirittu. È dunque l'hà fattu L'Affare di Carrughju Dirittu, noi emu fattu A Serva. È A Serva, dunque, hè una pezza di teatru di Labiche, chì noi emu cambiatu, perchè l'emu chjamata A Serva, si chjamava La Servante, Edgard et sa bonne, è noi l'emu chjamata La Servante, A Serva, perchè emu messu più in davanti u persunagiu di a serva, di a donna, per falla appena più pulitica, appena parla di, bon, ùn si lascia micca fà, parla di l'elezzione, cuntesta tuttu, voilà, emu fattu stu persunagiu custì, è l'emu ghjucata, l'emu micca ghjucata cum'è si ghjoca abitualmente in Francia, l'emu fatta stile cummedia di l'arte, ma à l'usu corsu, quantunque, dunque una cummedia più scema chè ciò ch'ella hè digià scema, cum'ella hè scritta in francese, digià scema, ma l'emu fatta ancu assai più scema, chì i persunaghji partenu di capu guasi tutti. Eccu, è sta pezza custì, dunque, l'emu fatta st'annu, è perchè chì un antr'annu sò i nostri 30 anni di Teatrinu, è emu da creà ancu un'antra pezza, ma cù u listessu stile. È forse chì questa quì l'emu da ripiglià per andà un antr'annu in Avignon d'estate, dunque di lugliu, è di fà a scummessa di ghjucalla in lingua corsa quallà, cù u sous-titrage cum'è emu fattu quì, ma bon, di fà vene a ghjente, di vene à sente u teatru corsu è soprattuttu u teatru di lingua corsa in Avignon. Sarebbe una scummessa chì ci piace è pensu chì no l'emu da fà è emu da esse cuntenti. È st'annu simu stati cuntenti ancu di cullà quì in Olmi Cappella, perchè, bò, emu travagliatu assai cù l'Aria, emu fattu 5 o 6 anni, prima 6 anni, eramu quì tutti l'anni, emu muntatu parechje pezze quì, è dunque st'annu sò i 20 anni, ci anu invitatu, simu cullati, ci paganu à manghjà, simu cuntenti.